Ankor en lot randevou avek nou lemisyon Koz Kreol. Lo mon sofa ozordi, set en minis, Minis Pierre Laporte, me nou pa pou koz avek li etandonnen ki i minis. Mon anvi konn Pierre, mon anvi konn lekel Pierre Laporte. Wi, Pierre Laporte, en dimoun senp, en dimoun ordiner. Pierre Laporte, en dimoun ki'n grandi dan en fanmir, parey nou dir, modes, fanmir nef zanfan. Papa ti en drayver, manman dan accounts lotel. Grandi Anse Aux Pins. Sa lepok ti annan kolez. Mon ti enn bann dimoun ki malerezman, oubyen erezman, mon pa konnen, paran pa ti kapab afford pou anmenn kolez. Alor, mon'n grandi tou mon lavi lekol Anse Aux Pins, ziska laz 13 an mon'n al Beau Vallon. E depi la, mwan NYS, lepok NYS, 2 lannen NYS. Apre, mon'n fer Business Studies, School of Business Studies, Politeknik. Mon konmans travay Labank Santral konman en clerk. Apre la, mon'n al etidye, retournen, etidye, retournen. Apre, parey tou ka dimoun i konnen, mon'n al en kou deor, mon'n travay ek IMF pour preski 7 an. Ziska ler mon Gouverner Labank Santral e minis. Me parey ou dir, mon dekrir mwan konman en dimoun ordiner. Mon krwar lamazorite dimoun ki konn mwan, i konnen mwan en dimoun aprosab, senp. Mon toultan, kot mon kapab, mon ed dimoun. Dan mon travay parey, mon en polisi laport ouver. Byensir, respekte ki staff la, ler i vin kot ou, i demande. Me selman, otan ki mon annan en 5 pti minit, mon pou toultan war en staff. Si i annan dimoun ki pe vin war mwan, petet mon pa devret tro dir sa, pou annan vini. Mon annan en pti letan, en dimoun sorti en pe lwen, i vin war mwan, napa meeting, mon pou fer en pti letan pou mwan war en dimoun. So, mon believe dan toultan en lapros senp, la pare pour toultan fer letan pour nenport ki. Ou'n fek adopte sa lapros la, oubyen in dan ou toudilon? Non, mon'n toudilon koumsa, mon'n toudilon koumsa. Ankor mon'n dir, en dimoun ordiner, mon'n fer spor lekol, parey tou marmay, mon'n fer quiz lekol, e mon krwar en keksoz ki'n petet mark en pe mon lavi parey bokou dimoun mon laz ozordi, lepok NYS, kot war ou pe viv avek 50, 60 zenn parey ou, from diferan background, sa ki ris, sa ki pov, sa ki senp, sa ki konplike, sa ki voler, sa ki kontan lager, sa ki aprann, sa ki pa aprann, sa ki triker, ou viv ek tou kalite dimoun. Ou, kote ou ti tonbe dan sa klasifikasyon? Wi, mon rapel toultan ler tou dimoun ti al dormi, mon ti ankor pe fer homework. Bon, bon. Pa kapab dir tan. Mon ti en pe bann senp senp, en pti pe naiv, parfwa mon kapab dir, en pti pe naiv. Me selman, mon toultan la dan milye, go with the flow, parey Angle i dir. E mon toultan war mwan koumsa. Ozordi ou forte i kalkil. Dan sa lepok, ki ti ou bann lanmour an term akademik, bann size? Mon rapel mon ti kontan quiz, mon ti fer quiz, sa lepok, for general knowledge, politik, konn tou keksoz ki pe pase. Mon paran, par egzanp, tou le 8 er diswar, lepok ti napa televizyon, ou bezwen ekout nouvel 8 er. Papa ti obliz nou tou ekout nouvel. E ler ou koze nouvel pe zwe, ou ganny bate ouswa ou ganny tell off. E sa, konmsi, fors ou en pe konnen ki pe pase toultan. E menm NYS ti annan sa, kot nou ti bezwen ekout nouvel, ki se bon keksoz. Apre, anmezir mon'n devlop en pe, dezyenm lannen NYS, mon krwar mon'n konmans for en pe lo biology. Apre, ler mon'n al Politeknik, mon'n al dan kontabilite, akoz mon manman ti en kontab. E mon rapel, ler mon ti sorti NYS pour al Politeknik, mon krwar mon ti ganny best student pour Franse avek biology. E mon rapel teacher sa lepok, en Sri Lankan, msye, fors mwan, lager ek mwan, fodre mon al dan A-level Maths and Science, pour mon kapab al pli lwen, ou konnen. Me mon ti ensiste ki mon ti anvi fer accounting. E mon rapel, mon ti met Maths and Science konman mon trwazyenm swa. Fer sir pour mon pa gannyen. So, mon ti al Business Studies, apre depi la, mon'n kontan size business, economics, mon konmans fer en pe economics, commerce, me depi la, mon'n dan sa field menm. Nef zot dan lakour, ki mannyer ou bann frer ek ser in enpakte ou lanfans, in enpakte ou konman endividi? Well, enteresan akoz menm dan fanmir, i annan sak dimoun zot diferan mantalite. Ozordi menm i ankor koumsa, diferans dan sakenn zot personalite. Mon rapel par egzanp ki, konnen, bann gran ser ki ti okip nou, bann pli pti, mon dernyen frer toultan. Be selman, mon rapel toultan lontan, konmsi dan vakans, ti annan en tan nou fer parti avek limonad, nou fer tou kalite keksoz, e i ti annan lazwa pour viv dan en gran fanmir. E menm keksoz ki petet bann zenn konmela pa pou fer, parey dan mon letan, napa, parey ou menm, napa PlayStation, napa lot. Mon ti al marse dan bwa, refresh, ti annan sopen partou, pye prin, tonbe dan pye mang, napa ki pa nou ti fer. Sa ti ou lanfans, sove bor lanmer, al lapes. Mon rapel en fwa mon deza, zot deklar mon perdi, akoz mon ale depi 9 er, mon krwar mon ti annan 5 an, 6 an, petet en pti pe pli vye. Al lapes, sou fotel anba ros, anba pye bodanmyen, ler mon vin dan lakour, gard in vini. Mon deklar perdi. So sa bann souvenir lanfans ki zanmen oubliye. Konpran, e sa kot bann frer, ser konmsi i enpakte ou. Apre, mezir ou grandi, parey mon dir, mon pa tou, mon ti fer sport, mon rapel lekol Beau Vallon, mon ti ganny lakoup Mahe pour volleyball, mon ti annan pli pti lekol sa lepok. Dan lepok ki profesyonnel, ti ansanm avek nou, Peter Bijoux, bann mwayen, nou ti ganny lakoup volleyball, e ler mon ti Politeknik Business Studies, ti ganny lakoup basketball. So mon annan de pti achievement personnel. E liniversite, parey mon deza dir, dan mon degre masters, mon ti sorti top student, mon ti ganny award. Millennium Bank Award pour dan whole group Economics, Banking, Finance. Mon ti top student dan master, so mon annan de pti achievement, ou kapab dir. Setadir, ou ti en zanfan all-round dan en sans. Yeah, kapab dir, wi. Ou ti annan en pe dan tou. Wi, wi. Zis malerezman, pour letan, mon petet pe pwa parey dimoun mon laz. So, mon ti zenn, mon ti fer sport, mon ti dan seleksyon basketball NYS, al zwe partou dan bann konpetisyon. Ou ti annan kantite zanmi, ou ti annan kantite kontak, ou ti sorti Anse Aux Pins, al Beau Vallon, ou ti gard ou bann relasyon? Wi, mon toultan annan zanmi, mon rapel, menm ler mon ti NYS, par koensidans, groupman Anse Aux Pins, groupman Beau Vallon ti tonm ansanm, mon ti annan bann manrmay ki ti lekol avek mwan, nou ansanm. E bann in kontinyen Politeknik, ziska ozordi, dan koze, mon dir zot, mon ri en pe, akoz, konmsi, menm Politeknik, i annan diferan leksperyans, akoz i en lot keksoz ki NYS, me selman mon annan group zanmi ki ziska ozordi, apre plis ki 20 an, 25 an, nou ankor zwenn, tou le few weeks, nou pran en pti drink, nou catch up en pe, par letan nou fer en pti piknik. So, wi, mon toultan annan bann zanmi ki, ziska ozordi, toultan i reste mon zanmi. Ou tight ek ou fanmir, ou tight ek ou bann zanmi, ou antre travay, ou deside pour dir, be, mon bezwen al konn plis. Ou bezwen konmans vwayaze, dekonekte, pour ou kapab pourswiv ou desten, rod ou, e pourswiv ou bann lentere. Ti fasil? Wi, li pa fasil, li pa tro difisil. Petet en pe par desten, parey ou dir, en. Parey dan mon ka, kot ler mon, ou konnen pa, sa lepok, no disrespect pour bann lezot landrwa, parey ler mon ti kit Politeknik, sa lepok, Business Studies, ou pa ti ganny bann scholarship byen byen, ou kapab dir, par Langleter, par Lafrans. Mon rapel, mon ti ganny ofer en scholarship pour al India. Pa ki mon ti napa nanryen kont India sa lepok. Ou konnen, be ler ou zenn, tou dimoun anvi al Langleter. Wi. Ler ou grandi, tann Langleter. Ou anvi al Langleter, ou anvi al Lanmerik, ou anvi al. Mon rapel, mon ti ganny ofer scholarship India. Me an menm tan, mon ti fek konmans travay Central Bank. E la, petet, en keksoz ki petet bann zenn, mesaz, zot devret annan pasyans. Mon rapel sa lepok, Msye Chang Leng ti ansarz administrasyon Central Bank. E i ti dir mwan, Pierre, nou bezwen ekonomis. Si ou pare pour fer ekonomis, ou a esper en pti gin, probableman 2 an, 3 an, ou a ganny en scholarship. OK, me selman si ou al la konmela, nou pa pou anvoy ou. Ou bezwen, polisi Labank Santral, sa lepok, travay en pe. Me ti arive ki ler Msye Morel, ki premye gouverner, ti pe kite, zot ti identify ki zot bezwen de ekonomis ase vitman. E la, zot ti ofer mwan, wi, ti annan 1 an edmi. Mon ti'n fini ale, mon ti annan mon scholarship. E depi sa, parey ou konnen, mon annan en kalite lyen ek Central Bank ki, you know, ziska ozordi, toultan la, ou premye landrwa travay. Mon ti travay apepre 12 an avan mon al IMF. E menm ler mon ti laba, toultan dan mon leker mon ti dir, si mon retourn Sesel en zour, menm si pa gouverner, mon pa ti zanmen reve mon vin gouverner, mon ti a kontan at least retourn Labank Santral. E la ti arive an 2008, ler reform, Prezidan ti call mwan, e pour mwan se keksoz mon pa ti zanmen ekspekte, pour vin gouverner Central Bank ler ou pli zenn ou pe grandi, but se loportinite ki, pa zis lanbisyon personnel, me osi loportinite pour retourn se ou e vin kontribye, akoz sa lepok, ou konnen, pei ti dan sitiasyon difisil. E pour mwan ti loportinite pour mwan vin fer kontribisyon, e mon ti believe dan, mon ti war senserite dan, vreman ti ler pour nou sanze, e gouvernman ti annan sa determinasyon pour fer bann reform. E parey mon ti dir en fwa dan en speech pa tro lontan, mon, ozordi en kantite landrwa kot mon ale, dimoun i dir ou, mersi, ou'n sanz Sesel, ou'n sanz pei, gran mersi, ou'n tir nou la. Mon pa'n tir Sesel dan nanryen. En group dimoun ki'n travay, enkli tou bann staff ki'n tir Sesel, enkli leadership, tou dimoun ki'n tir Sesel. Mon santi mwan lucky ki mon annan loportinite pour mwan la sa moman pour mwan fer kontribisyon ki mon fer. So dan sa sans, mon apresye ki mon kapab be part of history dan sa sans, pour met li koumsa, ki mon enn bann dimoun ki mon rekonnet mon zwe en rol enportan. Selman mon pa koz lo la bokou, e mon pa pran li personnel ki si pa ti mwan, pa ti pou arive. Mon enn bann pawns lo sa latab chess, ou kapab dir. Apre ou degre, ou'n al fer ou masters. Apre mon degre, mon tournen 3 an, mon al fer mon masters, akoz sa letan ti annan en madanm ki ti ansarz Research Division Central Bank. E zanmen mon bliye, en zour ti annan serten difikilte ki sa madanm ti separe avek Labank Santral. E en zour ti annan Msye Weber ki ti dezyenm gouverner, ti pe diskite, mon ti la avek li dan en meeting, ti pe demann Msye Chang Leng, be sa ki fer bann report depi ler madanm in ale? Prezan i dir, be Pierre, i dir, be akoz pa met Pierre direkter zeneral dan son plas? Apre i dir, be akoz bezwen masters pour dan pozisyon. E la, Msye Weber i dir li, be anvoy Pierre fer son masters. E mon osi, byensir, mon kontan sa loportinite, mon ale. E ankor la, en lot legzanp petet pour bann zenn. Parey ler mon ti tournen avek mon masters, mon ti vin Acting Director General pour 6 mwan, akoz sa lepok mon rapel Msye Chang Leng ki ti General Manager, mon krwar, ti dir mwan, Pierre, sa pozisyon i pour ou. Be ou bezwen prouv ou lekor. Of course. Mon konnen petet ou pa kontan mon dir ou sa, but work for 6 months, if you do well, we'll confirm you. E sa ki ti arive. Ozordi manrmay i enpasyan, dimoun i vini apre en mwan, apre 6 semenn, konmsi ou bezwen konfirm zot deswit. Parfwa i annan merit, me parfwa i bon en pe pasyans. Alor mon masters ti vin en pe koumsa. Ler sa, se en lot tes. Se en lot tes, e ou konnen, ou'n fini ou bachelor's degree, 3 an ou'n fini antre dan lemonn travay, ou'n fini konmans dan en lot mindset. Prezan pou reale, rekonmans en lot lavi akademik, ki pou ekout en pti pe challenging pour mwan. E be apre, mon antre byen, in a way, mon ti war osi ki leksperyans travay ti ede en pe. Akoz ler ou fer sa bann degre, ler ou fer bann case studies, ou kapab aplik en pe, servi en pe bann legzanp ki'n pase, ler ou met ladan, ou ganny de pti pwen, san parfwa ou realize, i fer diferans ant en credit e en distinction ki ou'n dir ki teacher in montre ou, ler ou fer legzamen, ou quote serten lot ka ou keksoz, i donn ou sa de trwa pti extra mile ki petet alafen dizour petet ti ede pour mwan vin osi top student. Ou'n reponn li en pti pe, me mon lot kestyon ki pou swiv la, se ki bokou zenn, zenn graduates ki tournen, i fer li difisil pour zot aplik zot lekor, enn fwa ki zot in sorti dan en platform akademia pour antre aprezan dan lemonn travay. Ou ki'n vin avek ou degre, ou ki'n vin avek ou masters, eski ou'n vwar sa fasil? E ou'n bezwen travay osi avek bann lezot graduate sa letan? Eski ou ti vwar zot osi, zot pe ganny serten difikilte, si ti egziste? Wi, ou konnen, parler i difisil dan sans ki, kan parey ou fer degre dan economics, dizon, ki mon fer masters dan economics, ler ou pe travay, i pa neseserman totalman fit, match presizeman parey ou'n etidye. Me selman, alafen dizour, you have the big picture, ou annan sa prensip, e la ou bezwen sey lye sa challenge ki devan ou dan lemonn travay avek bann prensip ki ou'n aprann, i pa neseserman the same thing. I annan de letid parey, dizon, accounting, ou fer degre dan accountancy. La i pli aplikab akoz i vreman what it is. I pa economics, economics i wide, i annan microeconomics, i annan macroeconomics, i annan financial economics. Prezan pa toultan ki sa ki ou etidye egzakteman ki ou tonm ladan. Me selman i donn ou sa thinking global, ou kapab konpran menm prensip, supply and demand, eksetera, ki ou aplike dan ou travay. Mon sot en pti gin la, ki mannyer ou travay avek bann graduates ki pe tournen? Akoz ou'n dan sa soulye, ou konnen, me dan sa lepok ki nou pe viv la, kot bann graduates, zot pe dir zot struggle en pti pe. Etan donnen ou ki alatet sa minister, ki mannyer prezan ki ou travay avek sa bann ki pe vini nouvo? Mwan, mon en dimoun ki fer mon mye, sak loportinite pour mwan ede zenn, mon ede. Par egzanp, sak fwa manrmay pe anvoy CV la, zanmen mon pran CV met laba. Toultan mon pou dir, menm si pa dan mon field, par egzanp, manrmay IT i anvoye, ouswa la mon fer ganny en dimoun avek biznes. Toultan mon pou al kot mon HR, ouswa kot bann dimoun dan zot sekter spesifik, mon pou demann zot si napa en pozisyon nou kapab think of pour sa zanfan. Ouswa, menm si parey manrmay pe demann atasman, parey la i dir, a, nou pa bezwen. Kot mon kapab, mon dir, donn manrmay en holiday job. Donn loportinite kanmenm. Si i kapab aksepte nou pa peye, tan mye pour li. Kot nou kapab, nou fer en pti zefor, konmsi. Toultan mon donn loportinite pour mwan ed zenn manrmay. Apre, en keksoz ki mon kontan fer, mon demande, as much as possible, kot bann heads i kapab, anmenn bann graduates ek zot. Menm si, akoz mon ti aprann en kantite koumsa mwan. Menm si ou pa pe koze, ou pa pe partisipe, but just being present la, ou aprann en kantite. Mon rapel ler mon ti zenn, mon ti annan mon direkter la, mwan, i dir mwan, tou meeting ou vin ek mwan. E be ou pa anvi al meeting. Apre ou realize pour dir ler ou la, konmsi ou dir, ok, alor koumsa ki marse, koumsa sa dimoun i apros tel keksoz, sa size koumsa. Konnen, ler manrmay i la pe ekoute, i donn zot sa loportinite pour zot grasp keksoz, pa zis sa size, me ki mannyer petet dimoun ki'n ariv la i think, ki mannyer ou panse, ki mannyer ou adres sa problenm, ki mannyer ou reziste difikilte, ki mannyer ou balans keksoz. Akoz mwan, petet en kantite mon ganny groom en pe sa fason, se sa ozordi. Ok, mon annan 44 an, be mon ase konfidan, ler mon face medya, ler mon face lafoul, ler mon face diferan groupman en pe ostil. Ok, parey mon fek sorti enn la, be mon feel ki ou devlop en fason pour kalme dimoun, ou en fason pour adres zot konsern, ou en fason pour anmenn zot ek ou, parfwa menm si o komansman ou konnen pour dir i pa sa. Be ler ou anmenn zenn etidyan, zenn marmay koumsa, i ed zot pour devlop zot, the bigger picture. Pierre i fer son degre, i fer son masters, i travay en pe letan, me sa lanbisyon pa fini la. I deside pour dir, be mon bezwen al pli lwen. Ki pli lwen ou'n arive apre ou masters? Wi, apre mon masters, parey ou'n dir, ou konnen sa lepok an 2001, 2002, ler keksoz en pti pe difisil, sa annan kontrol bokou, mon ti enn bann dimoun ki ti dan sa team kontrol, ou konnen, menm si ou konnen fondamantalman, i pa keksoz ki ou believe. Me selman ler ou zenn, ou anvi en pozisyon, ou bezwen fer sa ki ou bezwen fer. Non, be apre en moman, kot ti annan en pe mouvman, mon ase, Msye Roberts pe resign, ti annan lot koleg, Msye Harold Barclays, prezan dimoun pe bouze. E mwan, de trwa fwa mon ti'n al bann training IMF, e mon ti konmans laba dir, en zour, petet, mon kapab mwan osi vin la. Apre de trwa fwa bann dimoun ki vini, vin lo bann misyon koumsa. E la i dir ou, Pierre, ou pa bezwen konsidere vin laba, ou travay ek nou, ou kapab fer laba. Prezan i konmans ankouraz ou, be en zour mon dir, mon sey mon sans mwan osi. Ou konnen, wi, si ou zenn, ou dir, en opening, en pe letan ou ale, i ed ou. So mon apply, e mon ti ganny demande pour al interview, mon ale, mon ti pase, apre de trwa zour ti ekri mwan, mon pas mon interview, ofer mwan. So mon ti vin ekonomis, apre 3 an edmi, mon krwar, mon ti apply pour mwan en pozisyon reprezantan rezidan. Reprezantan rezidan, savedir kot IMF i annan bann biro partou dan lemonn. E la, si ou ganny aksepte dan pozisyon, ou al laba, ou reprezant IMF. Parey anbasader. Ou menm nivo ki anbasader, ou ganny tou benefis, tou keksoz ki anbasader i gannyen. Selman parey nou, akoz nou pa bann pei bilateral, olye anbasader, ou ganny apele reprezantan rezidan. Akoz nou travay diferan. Bann diplomat, zot lo lasenn politik. Nou bann reprezantan rezidan, nou diplomat pour nou lenstitisyon e nou promot prensip sa bann lenstitisyon e travay avek bann lekip teknik laba, ki ler misyon IMF i vini, se pa en fwa tou le de fwa par an, ou deryer, ou keep things going, ou kontinyen bann dyalog, ou kontinyen chase dimoun pour lenformasyon. E en keksoz ki mon ti kontan ler mon ti reprezantan rezidan, by the way, ki mon ti Niger, parey bokou dimoun i konnen, Niger i enn bann pei pli pov o monn. Me selman sa ki ti enteres mwan ler mon ti al laba, se ki mon ti zis anvi, apre 3 an Washington toulezour pe punch numbers, pe al partou, fatige en ler, mon ti dir mon ti a prefere settle parey mon ti ete Sesel. Lanmenm ler mon ti al laba. Be kan en pei pov, mon'n annan en 3 an memorab, eksepsyonnel, dan sans ki mon ti ganny loportinite in the field pour mwan travay avek bann dimoun. Parey ou konnen, parey Niger, so bann issues pa parey isi. Bokou bann issues poverty, lapovrete, kot ou travay avek Linyon Eropeen, avek Bank Mondyal, avek AFD, ou pe travay laba avek zot lo bann proze, lo bann polisi, bann sanzman, bann reform. Ki dan en sans ti prepar mwan, ler mon ti vin isi osi, pour mwan kapab konpran reform ki mannyer i enplimante, reform mannyer i marse, sa lyen avek medya, ki mannyer, media training, ki mannyer ou reponn medya, ki mannyer ou repas en kestyon lo dimoun, ki mannyer ou vir en kestyon lo zournalis si fodre, ou konnen. So, tousala i bann keksoz ki ler ou dan field ki ou aprann sa. Ler ou headquarters laba, ou pa pou aprann. I enteresan akoz en moman donnen dan ou lavi, olye pour ou dir ou ava study dan Lenn, ou dir plito mon al Langleter. Me lo en lot kote, ou asiz dan en biro Lanmerik, ou dir, plito mon al dan en landrwa kot mon al Niger. Wi. Konmsi pour mon war sa sanzman drastik la, ou vwar. Wi, drastik akoz i montre ou, parey mon'n dir o komansman, si mon ti bezwen al India, mon ti pou ale mwan. I pa toultan about sa pei. I about sa laspe, sa issue ki ou anvi deal avek, ou anvi tackle la. Pour mwan, wi, Niger i menm petet pa ti tro atraktiv lo plan travay, akoz i en pei ki son bann issue se lapovrete. E ou konnen nou Sesel, nou napa bann gro problenm lapovrete. Non. Alor issues i plito en pe lo staz parey nou, Moris, Cap Vert, petet bann pei ki mon ti anvi ale. Me selman an menm tan, ou konnen, ou dir ou ganny loportinite, pour diferan rezon, ou al en kou laba. E pour mwan, i 3 an memorab pour mon zanfan, grandi laba, parey ozordi mon garson i koz zis Franse avek nou lakour, menm si lekol i koz Angle, Franse, i bann keksoz ki, bann moman ki zanmen ou pou bliye. Mon rapel menm ler mon ti Niger, ti annan de zanfan ki tou le mwan mon ti donn en kontribisyon, sort of adopte zot dan fason ki ou fer kontribisyon kot ou kapab. Mon rapel, pour bann sosyete sivil, premye fwa ki IMF ti donn en don, IMF i donn zis loan li normalman. Ti deside dan konteks zot bann progranm outreach, konmans donn de pti don bann NGOs. E mon ti lager pour Niger, en NGO laba ti ganny pti larzan, pa bokou, 5000 dolar, me pour zot, se en gran keksoz. So pour mwan, i pa toultan ki pei ou ete, i ki ou gannyen dan travay dan sa pei. Ki mannyer ki ou'n servi, parey ou'n dir, servi sa bann loportinite ki ou'n gannyen, me pour anmenn ou, sa Seselwa, dan sa bann diferan sitiasyon, menm si ou ti pe travay pour en gran lorganizasyon parey IMF. Me ou sa pti Seselwa ou laba ou. So ki mannyer dan en fason ou kreolite in come across, in ganny prezante? En kestyon tre enteresan, akoz de fason, ler ou deside pour antre dan en lenstitisyon swa dan en pei, ou leker i vin dan sa pei. I annan dimoun souvan, ou war, i ganny difikilte pour zot adapte. Zot pa ka, koman dir sa, kit deryer. Oke? Zot pou toultan retournen lo la. Parey mwan, ler mon ti Labank Santral, mon ti gouverner. Mon dedye pour Labank Santral, pour son polisi, pour sa ki i believe ladan. Ozordi mon vin Minister Finans. Byensir Labank Santral i dan mon leker, konman mon premye landrwa travay, mon gouverner. Me selman depi ler mon kit Labank Santral, mon focus, mon dedye mwan pour Minister Finans. Byensir mon travay avek gouverner, nou annan bon relasyon. Kot mon bezwen, mon gid li en pe. Kot mon annan lopinyon, mon partaze, pa neseserman Labank Santral osi pou dakor avek mon lopinyon. Me selman mon focus, ou konpran, mon move on dan sa. Be ler parey mon ti IMF osi, ou aprann adapte ou e viv dan lenstitisyon e defann son bann polisi. E ler mon ti al Nizer, parfwa, menm si headquarters, dan serten pwennvi, bann, ou konnen, bann Eropeen, en pti pe pous en pe for lo bann gouvernans, keksoz koumsa. Me ler ou sorti parey Sesel, ou travay dan public service, oke? Ou pa parey en etidyan ki fek fini avek en PhD. I annan dimoun PhD. I annan dimoun sorti PhD Harvard, i antre IMF konman ekonomis. I napa sa ki ou annan. Ou'n travay dan en pei, menm Sesel, ou konnen ki si sa gouvernans, ou konnen ki si sa difikilte ekonomik, ou konnen ki si sa byen osi, ou konnen ki mannyer pou travay avek gouvernman, ou konpran en pti pe difikilte politik ki parfwa, menm si en gouvernman i anvi keksoz, i annan bann sansitivite politik. Me ler parey mwan konman Seselwa, mon Nizer, mon pli adapte mwan ki parey en Eropeen pou vin laba. Akoz, ou konnen, pa bliye, nou Lafrik, nou pa dan nivo avanse parey Lerop ou Lanmerik ete. So ler laba, pou mwan i fasil pou mwan adapte avek bann Nizeryen. I fasil pou mwan zot manze, i fasil menm si zot pov pou konpran zot, e menm zot difikilte politik parfwa ki zot pe esey fer IMF konpran serten keksoz ki bann la i war zis dan liv petet pa lontan. So ou pli fasil pou ou adapte, pou konpran. E an plis, ler ou dir dimoun ou sorti Sesel, wherever you are in the world, dimoun i zis kontan ou. Ou konpran? E ou lapros ki ou pran, ou understanding ou annan ek zot, lafason ki ou viv ek zot, down to earth, ou zis Seselwa, ou fasilman adapte e vin part of sa sityasyon ki ou ladan. Menm si pou ou ti en gran loportinite, en gran sans, ou bezwen tourn Sesel. Ki sa arive pou ou kapab tournen? Pou ou bezwen tournen? Well, pou mwan tournen, en zour mon ti pe travay, mon rapel, mon ti ganny en call avek en dimoun, mon bofrer, ki ti call mwan, ti dir mwan, Minister Adam pe oule ou nimero. Aktyelman, de trwa zour avan, i annan en dimoun Nizer menm, dan tou kot lanbasad, ti pik mwan, i dir mwan i tande, i annan kontak ek Sesel, i tande i annan bann sanzman, bann nouvel, etsetera. Mon riske pe vin gouverner. Mon dir li, ou pli byen enformen ki mwan, mon pa aware sa mwan. Mon dir, bon, mwan, IMF staff mon pe travay. E sa zour, ler sa dimoun i call mwan, dir mwan, Jean-Paul Adam ki ti travay ek prezidan sa lepok. Jean-Paul Adam pe oule ou nimero. Deswit mon dir, ayoyo. Mon sere, mon konnen ki pe vini. Mon ti'n tande ki eks-gouverner pe sorti. Mon dir, ay, ay, ay. Apre 5 minit pli tar, mon donn mon nimero, Jean-Paul i call mwan, i brief mwan en pti pe, bann sanzman, bann diskisyon ek IMF, prezidan pe gade pou ranplas gouverner, ki panse ki mwan bann front runners, konmsi ki ti byen plase pou mwan vin dan pozisyon, vin ed pei. Mon dir, Jean-Paul, mon bezwen reflesir lo la, ou konnen, travay IMF, ou annan kontra pou lavi, ou annan bann, kan mon dir ou annan kontra pou fer, pou zafer saler, ou annan nivo saler ki Sesel pa kapab pey ou, ou annan bann benefis pou zanfan, lekol, lasante ki, ou pa konnen. Sa i bann realite, mon pa pe al dan bann detay. De prezan, apre mon dir, anyway, i dir mwan prezidan pou call mwan li menm. So prezidan call mwan, nou ti koze, nou de fwa. E la menm mon dir li, mon ava desann Sesel, nou ava diskite, mon ganny konpran egzakteman ki ou anvizaze, prezidan. E mon ti vini, e mon ti zwenn li, mon ti zwenn vis prezidan sa lepok, ti minis finans. E apre serten diskisyon, mon ti feel pou dir prezidan i genuine about bann sanzman ki i anvi fer. E ou konnen, mon reflesir lo la, e ler mon al IMF laba, mon ti bezwen al war zot, mon ti pe fer mon vizit anyel laba, mon ti sorti Nizer pou al Washington. E zot osi laba, in a way, zot ti ankouraz mwan. Pa akoz zot ti anvi mwan ale, byensir. Akoz zot ti feel pou dir IMF in toultan anvi travay ek Sesel, dan lepase pou plizyer rezon, relasyon pa'n tro bon. So, zot ti santi ki si mon vin Sesel, i ava en bon fason pou nou annan kontinite lo de kote, e I can always retourn IMF si zanmen mon ti anvi. So, baze lo la, ou konnen mon dir, look, mon 7 an laba, vre mon osi, ler mon retournen kot Sesel, ou konnen mon dir, mon ale, mon diskite ek mon madanm sa letan, koze lo la en pti pe. Pa'n fasil, pa ti desizyon fasil, akoz mon ti bezwen give up en kantite. But at the end of the day, ou konnen, lavi pa zis about larzan. Kalite lavi, i pa zis about larzan. Kalite lavi, i sa ki ou viv Sesel ki, I mean, Washington ou annan tou, ou annan everything, tou kalite keksoz. Me ou napa sa kalite lavi ki ou annan isi avek ou zanmi, ou fanmir. Parey dimoun ki konn mwan, petet taler ou demann mwan lekel Pierre Laporte. Mwan dimoun ki annan de pastan favori, ki lapes e lanmizik. Isi, ler letan i bon, preski tou le wikenn mon kontan al lapes. IMF ou pa ganny sa. Keksoz ou koze isi lapes, ou pa ganny. Oke? E menm parey lanmizik, mon ti zwe lanmizik en NYS, mon ti arete depi apepre laz, ler mon'n Politeknik, mon'n aret zwe lanmizik. Mon ti al Lanmerik, mon ti annan tou lenstriman, tou keksoz, mon'n al Nizer. Ler mon Nizer, en zour mon war bann la pe zwe lanmizik dan koktel. Mon dir ki sa pou be isi, mon annan en pti pe letan. Mon ti a kontan aprann ankor en pe. Oke, mon fer, mon zwenn mon zanmi, mon konmans aprann ekrir. Apre de semenn, i dir mwan, "Pierre, be ou deza lwen, ou pa bezwen, ou bezwen repraktis, regannyen." Lenstriman ou zwe? Mon zwe gitar, mon zwe klavye, keyboard. Apre mon sante osi. Mon sante tou. Mon pa bon santer, mon ti sante. Non, be apre, ler mon'n laba, mon'n repran mon lanmizik, mon'n konmans aprann en pti pe pli profesyonnelman, devlopman, e regarde, apre 17 an, konman i dir, lanmizik, ou tonm Nizer, ou repran ou hobi. E ler mon vin Sesel la, mon kontinyen zwe lanmizik, pour bann ki konnen, mon annan en group zanmi, nou zwe dan bann pti landrwa en pti pe prive. Nou pa zwe komersyal akoz travay. So, ou konnen, tou sa bann keksoz ki ler ou Sesel pou retourn lo sa ki ti pe koze taler. Ou kalite lavi ki ou annan Sesel, mon pa krwar i kapab ranplase. Dan ou lezye, zour nou ti separe. Special request. Ou get laba, mon pa kapab demann konman ou sava. E si mon provle, anyen ki ou a pe fer. Konbyen bakel? Konbyen bakel? Lannen pase, mon pa oubli ou. Ou lalev lalimyer, ou lezye, mon konnen fini, mon pa dan ou lespri. Ah wi, zot seri. Oh, ma seri. Kevin, esper ou anvoy lavwa. Group 85 sa, en, group 85. Konbyen lannen pase, mon pa oubli ou. Ou lalev lalimyer, ou lezye, mon konnen fini, mon pa dan ou lespri. Ah wi, zot seri. Mon ankor mazin ou. Kevin, anvoy lavwa. Konman sa, te mwan. Fer li avan i tro tar. La, la, la. Pa dir mwan ki ou oubli li, paske mon pa pou krwar. Si ler ou e mwan, olye nonm mwan ou nonm li. sak ti moman Mon konnen ki sa presyon ti lo ou. Mon ki bezwen fer sa desizyon si mon tournen. E sa letan ou annan fanmir. Alor, si ou annan zanfan, ou annan madanm, ou annan, i pa zis lo ou la. Bokou dimoun, pou zot fer sa desizyon zot tousel. Eski ti enportan pour ou konsilte ou fanmir an relasyon avek ou tourn Sesel, oubyen eski ti zis en desizyon fasil ki ou ti pran ou menm? Non, regard, mon ti konsilte mon fanmir, mon madanm, konsilte li. Petet nou ti annan en pti pe diferans lopinyon, mon ti pli anvi vini ki li. Me selman lafen di zour, mon bezwen admet ki mon ti bezwen pran desizyon. E mon ti pran desizyon pour mwan tournen. Konman paran, ou pe deal avek zanfan, zot ankor pti, me eski ti enportan pour ou enkli zot osi dan sa desizyon? Wi, byensir, byensir, akoz, parey mon dir ou, petet la, ler, petet ki ozordi, oke, ou bezwen okip lekol zanfan ou menm. IMF i ti okip lekol zanfan. So, dan en sans, ou perdi financially. Selman konsolasyon ki mon ti annan, se ki Sesel, nou nivo ledikasyon i bon. Sansan mwan, mon pa ti pou al IMF ozordi. E parey mon dir ou, mon al koler, mon dan premye depi an sopin. E si mon ariv laba, savedir mon zanfan, si serye, i nef, i kapab arive osi. So, baze lo la, mon ti la pa krentif e mon zanfan ti deza dan sa lepok American School, akoz i zwe, koz Franse. Ler in vin isi, ou konnen, dan lekol. So, sa i pa ti tro en konsern pour mwan. So, dan sa sans, i fasil pour mwan, avek zanfan. Pierre Laporte vin Gouverner Labank Santral. Apre sa, Clark, ki ti antre premye zour. Mannyer sa ti santi? Pour prezan, ou ki a latet? Ti, aktyelman, ti tre emosyonnel, en. Ti tre emosyonnel dan en sans, selman en pe miks emosyon. Akoz premye fwa mon ti rantre pour rankontre bann staff, ou ti war en group dimoun, bann figir ki ou ti konnen depi lontan, bann figir ki close ek ou, ou ti war bann nouvo dimoun ki zanmen ou'n deza war, pa ni konnen lekel, ti pran de trwa zour pour konnen lekel ki lekel. Ti definitivman, ler mon ti rantre dan labank, ti annan vreman en reste demosyon. E mon rapel osi, mon premye meeting ek bann bankers, la, ti en zour Dimans, Sanmdi, Dimans. Mon ti fer meeting avek bann bankye, pour eksplik nou reform, pour al float currency. E mwan, mon antre la, dan sa sez, mon gete, mon dir zot, sa zenn mwan ki mon ete, mon ti annan 39 an. Mon dir zot, mon pou kapab large avek sa bann boug la, mon, vreman, kot mon pe ale la, konmsi mon pou kapab? Me selman ou konnen, ler mon look around mwan, mon santi ou konfortab dan landrwa kot ou deza ete, ou konn en pe mindset bann bankye, mon dan meeting lontan konman senior staff. E mon ti konnen senserman dan mon leker ki bann mezir ki nou ti pe mete, otan ki zot ti difisil, se bann mezir ki ti neseser. E mon ti dir ek mon lekor, si nou zis focus lo sa ki nou annan pour fer, nou devret oke. Devret oke. E apre, fransman dir ou, keksoz in al ase, parey Angle i dir, smoothly. E parey ou konnen, bann premye zour, en pti pe uncertain, apre larzan devalye en bon pe, apre in retournen. E i dir sa keksoz ki in flow koumsa menm, in flow byen. E mon zis take it from there, move forward. E mon ti travay alepok kantite, kantite closely avek Vis Prezidan, akoz lo kote bidzeter, nou ti bezwen time policy. I ti Minis Finans osi, sa? Ti Minis Finans. Non, zis keksoz in al parey devret ale. E menm si zot pa ti dan diber? Menm si keksoz ti difisil? Wi, wi, akoz ou konnen, parey mon dir ou, parey ler exchange rate in ariv 17, 18 roupi. Mon konnen lafreyer. Me mon dir zot, nou bezwen tenir la, nou bezwen zis stay focus, e pou retournen li. E se sa ki nou ti fer. E back to kestyon, Labank Santral, mon la, very soon, mon ti santi mon konfortab avek bann staff. Sa ki mon ti kontan Labank Santral, se ki menm si mon ti zenn parey zot, i annan la staff ki pli vye ki mwan, pli aze ki mwan la, ti annan sa respe. Respe pa pour mwan, dimoun, byensir, respe mwan konman zanmi, me respe pour sa pozisyon, pour sa dimoun ki la. Respe pour sa sez. E sa ki ti ed mwan kantite. E mon santi osi ki mon stil travay kot mon donn bokou loportinite staff pour koze dan miting, donn zot pwennvi. Byensir, dan de ka kot mon bezwen pran en pozisyon final, ki parfwa pa toultan ki staff pou dakor, parfwa zot dakor, parfwa pa dakor. So, mon santi ki sa lapros travay ki nou ti pran in ede osi pour stabiliz staff. Akoz ou konnen sa lepok osi, ler ti fek annan sanzman, staff ti annan enpe ensertitid kot ansyen gouverner pe ale, zot pa konnen ki pe arive, lekel ki pe vini. Ou santi ki keksoz in kalme, e byensir, mwan, ki mon rete, lot keksoz mon bliye dir, mon kontan zwe domino. Dan lunch time, tanzantan mon pas en kou, zwe en pti parti domino ek manrmay. Ti annan bann pti tournwa volleyball ki nou fer, bann intersport. Mon ladan menm osi, dan mon vye zour, mon lokal, zwe en pti pe. Se tou sa la ede pour ganny rannman ler ou antre biro Lendi ki staff i devoue, nou fer kantite travay Central Bank dan last 3 an, avan ler mon ti la, ki gouverner la pe kontinyen. So, mon zis war li en progresyon natirel ki fransman dir ou, i pli fasil ki mon ti ekspekte pour ete. Si ou get sa lepok osi ki ou gouverner, statistikman, ou bezwen admet pour dir, be sanmenm letan kot annan plis kantite graduates ki vin travay pour Central Bank. Prezan pe, ou annan en group zenn dinamik ki antre, zot in ganny zot degree, zot pe anvi konmsi vin, ti fasil travay ek zot? Espesyalman dan sa lepok kot keksoz ti en pti pe difisil ekonomikman pour Sesel. Oubyen ti en plus, vreman? Non, ti en plus, ti en plus ki zot ti la, e ti en plus akoz ou konnen kwa, no disrespect pour bann ansyen staff ki ti la, zot in fer ki zot annan pour fer avek entegrite. Me i annan serten nouvo keksoz ki, akoz tou keksoz nouvo avek reform, sanzman. Par egzanp, dan banking, entrodwir bann nouvo sistenm ki fer avek information technology, IT, bann nouvo sistenm elektronik, tou sa la. Msye Stravens ki ti la avan, i ti en dimoun enpekab, en dimoun metikile, tou keksoz byen. En dimoun ki ti protez sa pti rezerv ki ou ti annan, protez li ziska dernyen gout. Me ler i ti pe retire, sa letan ti annan bann understudies, bann manrmay zenn ki pe adapte ek sa nouvo sistenm. Nouvo sistenm core banking, nouvo sistenm electronic cheque, ozordi fek lans electronic funds transfer ki by internet ki mon ti inisye. So, pour mwan ti en plus, e menm dan tou keksoz, dan internal control, internal audit, monetary policy framework, ki ti napa avan. E parfwa sa bann keksoz, ler ou pli zenn, i pli fasil pour ou grasp. E pour mwan sa ti, mon krwar ti bon letan pour annan en bon mix of bann dimoun ansyen ki pe ale dan lafen zot karyer, e a big bunch of zenn, par egzanp, dan IT, ler mon vini ti annan trwa dimoun dan IT, apre nou'n build a very strong IT unit ki nou ti bezwen pour sa bann sanzman dan lenfrastriktir finansyer ki nou ti pe fer. Ou'n travay avek IMF, Sesel i bezwen travay avek IMF pour kapab regle nou sitiasyon ekonomik. Eski ou ti vwar li fasil? Zis parey konmsi mon dalon ek ou, dalon ek ou, prezan i fasil pour nou zis kominike oubyen okontrer? Fasil, fasil, selman mon still vwar parfwa, even ozordi, you know, le ka ki, konnen, mon nonm taler, bann zenn graduates ki vin IMF. Zot bon, zot bon matematikman, zot bon avek zot modeling, sepa kwa. Zot bon, zot macro framework lo papye. Me zot pa konpran lemonn travay, lemonn, pa neseserman politik, me realite lavi. Par egzanp, i dir ou fodre ferm HFC, ou dir zot, mon lager, par egzanp, i annan enn toultan mon lager avek li. Mon dir ou le ferm HFC. Si labank ti pe donn loan lakaz tou dimoun, nou pa ti bezwen HFC. Mon dir prezan, akoz Moris i annan pa HFC, Lafrans i annan, Senegal i annan, akoz ou vin la ou dir mon fer ferm HFC? Ou konpran, sa bann lager ki ede pour mwan, akoz mon konpran zot. Parey ler nou ti fek konmanse, serten keksoz, VP i obor mwan, koze nou de, bon, ou konpran se. Koze, konpran, kanmarad, konpran, sa mon dir VP. Sa, VP a dir mwan, of sa la, dan nou pei akoz politikman, i annan bann sensitivity, ouswa sosyalman, i annan bann enplikasyon ki petet mwan osi, mon zenn, mon deor, etsetera, ou pa pe mazinen. So this is where ti annan sa bon antant ant nou, e pour mwan ti fasil osi pour met bann dimoun IMF en pti pe alekar, pour pa tro zis bouldoz nou avek mezir ki parey, petet i bon lo papye, me i pa reflekte realite ki nou viv ladan. Semen pa fini la. Ou vin minis prezan. Sa enn pozisyon, sa responsabilite, espesyalman lefe ki ou travay avek minis finans, e apre li prezan i relinquish sa portfolyo avek ou. Ti fasil? Aksepte, ti, ankor, ti pli fasil ki petet en lot dimoun ti kapab sorti gouverner, vin finans, me pa pe krwar akoz. Apre pa bliye, ou pe kit ou Central Bank, kot ou'n konmanse, apre pour bouze akoz i de diferan. Mon leker laba toultan. Me selman parey ou dir, parey mon dir ou taler, ler pei i apel ou, i difisil pour dir non. Ler prezidan i demann ou pour pran en pozisyon, i difisil pour dir non. E pour mwan osi ti en challenge, ti en loportinite. Par egzanp, sel dimoun ki'n gouverner Labank Santral, ki'n minis finans, se mwan. Selman i pa about personal glory. Ki mon dir ou, i ti kapab pli difisil. Par egzanp, mwan sa ki mon'n lucky osi. Ler mon'n IMF, mon travay avek laspe bidzeter, laspe moneter. Ler ou en ekonomis, ou fer en pe tou. Ou kapab lo en misyon ou okip laspe bidze. Lot misyon ou okip financial sector. Lot misyon ou okip real sector, lenflasyon, etsetera, growth. So, ler ou fer tou sa la, menm ler mon ti Labank Santral, mon ti konpran bidze, how it works, akoz ler nou pe diskit macro framework, mon get latab, mon konnen, mon konnen pe bann polisi. So, pour mwan, ler mon vin isi, i pa totalman en keksoz nouvo, parey mon ti sorti dan en minister pour mwan al dan lot. Dan sa sans, i ankor background la, i en fini mwan. E vi ki nou travay very close avek vis prezidan, menm dan bann policy meetings parfwa, souvan i ti envit mwan pour partisipe, ankor akoz enteraksyon ant lede. Pour mwan petet en pti pe awkward o konmansman, akoz mon konnen pour dir staff, pli gro challenge pour mwan ti ki mannyer mon gard moral staff Minister Finans. Akoz mon konnen staff Minister Finans ti annan tou respe pour vis prezidan. I en dimoun ki tou staff ti kontan li, e mwan osi mon ti kontan travay avek VP. E pour zot, mon konnen, i en fact ki mon konnen bokou dimoun ti sagren ler VP ti ale, pa akoz zot pa kontan mwan. Akoz zot abitye ek dimoun, ou konnen, son lapros, son fason fer, son fason fer, wi. Ki relasyon ki zot menm, ler mon ti al World Bank, zot pa ti konnen lekel ki pe vini, ler ti konnen mwan, ti dir mwan, Minister, we relieve, nou konnen ou. But mon krwar osi lafason ki mon krwar mon'n vin dan finans, e parol mon ti dir zot ler mon ti vini. Premye keksoz mon ti dir zot, fransman, ki mon realize serten, pour serten zot, i en moman difisil. Mon konpran. Mon dir selman, nou bezwen move on. Spirit VP i viv la. Spirit Prezidan Michel, ler i ti finans, i ti la avan VP, Prezidan René avan Michel ler i ti finans. Keksoz i evolye. Apre mon ti dir zot, pa konpar mwan avek VP. Apre i arive, pa konpar en dimoun avek en lot. Mon dir mon pa VP. Mon pa pou zanmen VP. VP is VP, i annan son personalite, mon annan pour mwan. But what we have something in common. We care for your well-being of staff. We care for the country as much. E annou travay ansanm pour fer li kot i ete happy, kot ki sa ki ti pe marse. E mon krwar sa bann mo ki mon'n koz ek li, ek bann staff, mon feel ki within a short period of time, mon krwar staff, staff sort of, parey i dir an angle, took to me, and mon krwar staff in, mon feel ki ase vit, mon pa'n vreman war ostilite, mon pa'n vreman ganny difikilte ek personn. E ziska ozordi, nou, parey mon dir, mon laport i ouver pour staff. E dan sa sans, mon kapab adapte. Petet lo laspe polisi, akoz polisi fiskal, bidzeter, i annan diferan dimansyon ki laspe moneter. Me sa ankor, parey mon dir, mon ti annan deza en pe background e mon dir, tou dimoun i adapte e mon feel ki ankor, menm avek sekter prive, mon ouver, tou dimoun i konnen ki, menm si parfwa zot pa dakor polisi ki nou mete, mon laport i toultan ouver pour okenn dimoun ki anvi vwar mwan, diskite, parfwa nou agree, parfwa nou disagree, parfwa mon konpran, nou concede, nou ale, nou sanz polisi, koumsa ki pei i fonksyonnen. Ou ekoute, kot ou war vre bann la i annan rezon, nou sey adapte. Nou sey sanze, nou sey akomode. Byensir parfwa dimoun i dir tou keksoz, ou pa kapab donn tou. Ou vin minis, and yet nou still war ou pe pase anvil, ou napa okenn sekirite, ou lib. Sa i sirprann bokou dimoun. I mean, minis pase ki'n fer li, Minis Pillay in fer li, Minis Jumeau in fer li. E i annan keksoz ki ou osi ou fer. Wi, me sa, ou portfolyo, minis, la nou pe koz minis finans konmsi, i lour, i vreman lour. I annan bann portfolyo pli lour. Mon annan trwa minister, mon annan komers, mon annan envestisman osi. Egzakteman. And yet, dan midi, ou pe tir ou larzan lo ATM, ou lanvil, ou Temooljee, ou... E sa, sa Pierre, kot ou demann mwan lekel komansman. Non, parfwa petet ou pa war serten minis, petet akoz lokasyon ki zot ete, petet parey Minis Adam i Foreign Affairs, petet Msye Payet i laba, I don't know. Donk mwan, mon zis sa ki mon ete, mon... Wi, be, en casual ek ou. Konmsi ou pa pe marse pour mwan dir zot la, la i pe kas son latet lo tel size la. La, latet dan en miting, ou napa sa, mon bat ek ou de trwa fwa. Ou napa sa regar, ou relax. I la anler. I la ater. Non, zanmen mon perdi focus lo sa ki mon annan pour fer. Akoz dimoun pa pe ale war mwan marse dan semen. Ou pe vin travay dan bomaten, aswar ou kot ou. Sa keksoz i la. Mwan, mon dimoun, mon operate. Mon sey clear tou mon keksoz avan mon al kot mwan, ouswa parfwa mon fini en batch, mon promennen, mon poze. Mon pa dimoun ki touleswar al lakaz travay. Mon dimoun ki otan ki mon kapab, mon fini sa ki mon fer, mon al kot mwan, mon relax, mon email konmela, ou war email tou lazournen, ou pe tcheke. But mon dimoun ki kontan, as much ki mon kapab, fini mon travay biro, be selman i annan de zour, parey lavey kabinet, sa toule Mardi, ou bezwen fer sir pour dir ou pas ou cabinet papers, ou konpran ki pe pase, pour ou kapab prepar ou for the next day. E ou bann ler travay normalman, ou bann ler fini? An mwayenn, mon kit biro apepre 5 er edmi. Mon pa zanmen kit biro 4 er, pa kapab. An mwayenn 5 er edmi, parfwa 5 er, 6 er, i depan, i depan. Mon kontan ariv biro omwen 7 er edmi. Akoz souvan, parey mon pe dir ou taler, kanmenm mon annan mon miting, mon annan li pour lasemenn, dimoun i war mwan en pti kou, se laport. Se problenm, se problenm. Mon dir, ok, pas en kou demen 7 er edmi, pas en kou 8 er sharp, mon war ou vitman epi fini. E parfwa i difisil akoz mon tann pour rezerv, parey mon premye ler mon vin biro pour mon email, pour mon keksoz ki mon pa ganny sans finalize. Me selman i difisil pour mwan dir dimoun, sorry, mon pa kapab war ou. Ouswa ler ou a dir dimoun, be, kot sekreter, ouswa i dir, i zanmen vreman, ouswa i dir ou pe travel, vin dan de semenn, wi, sa semenn i tan letan, mon pa kapab espere. La mon dir dimoun, be, ok, pase demen maten. Parey la, i annan de trwa dimoun pe esper mwan, dimoun dir pase demen maten. Be i koumsa, ler ou en minis ou koumsa, ou bezwen fer sa letan pour dimoun. Par egzanp, mon pa lo komite santral. Mon enn de minis ki pa lo komite santral. Me lot fwa, avek en koleg minis, nou ti pe koze, i ti dir nou fer miting Mardi prosen. Mon ti dir li, Mardi mon pa kapab, akoz Mardi ek Zedi, sirtou apremidi, mon rezerv sa letan pour mon war piblik. I dir, be, ki mannyer ou war piblik ou? Ou napa distrik ou? Mwan, si mon annan tou distrik, mon frer, konnen? Akoz i annan serten kantite dimoun ki annan problenm, e ler zot anvi war minis, ou sey delegate, zot pou war PS, ouswa zot dir ou, non, non. Mon war minis pour mon problenm personnel, mon le war li. Me ou pa kapab war dimoun, pa kapab dir non, ler dimoun i ensiste. Ou'n koz ek nou la lo komite santral. Eski ou santi ou pe mank okenn keksoz, oubyen pour ou, atraver sa koneksyon avek bann diferan dimoun ki ou zwenn, ou gard sa kontak avek ki pe arive dan sosyete, ki pe arive dan distrik, ki pe arive dan nou kominote? Non, nou'n diskite plizyer repriz, de trwa fwa, ek prezidan, rezon akoz mon pa lo komite santral, e sa i ed nou de, e i annan keksoz ki marse pour nou tou. Sa dimoun ki konn mwan, i konnen mwan 100 poursan committed avek sa gouvernman, sinon mon pa ti pou la. Parey ou'n dir, petet lafason ki mon ete, mon toultan annan akse ek dimoun. Kot mon ale, mon feel dimoun pa per pour apros mwan. An menm tan, parey dan mon distrik Beau Vallon, tanzantan mon donn en pti led, en pti sponsor, en pti help, mon pe rode isi laba. Kot mon pa kapab donnen, mon tap laport pour zot. Parler mon ganny sa ki mon anvi, parler mon pa gannyen, mon ganny en pe. Ou konnen? So mon toultan la avek dimoun. Apre, ankor petet, parey partou kot mon ale, mon pa pou ezite, bann la pe zwe domino, mon asiz en kou, mon tap en parti domino, ouswa mon arete bor laboutik pour order keksoz, bann la a kriy mwan, "Ton Pierre, vin en kou, debout en kou." Sa i mwan, mon pa konnen, mon pa bezwen mwan sanze. Parey dimoun i krwar, mon pe vin kot ou la, minis, mon pa konnen. Mon dir, mon pa kapab sanze, mon pa kapab sanze Gouvernman. Ki mon krwar mon fer byen, mon konn protokol, mon respekte protokol, ler fodre anmenn mwan ba ek nenport dimoun, mon anmenn mwan, ler pour anmenn mwan avek pli o dimoun, mon anmenn mwan akoz sa i protokol ki mon bezwen respe. E sa ki parfwa mon ekspekte ki dimoun i konpran. Parey i annan landrwa ki dimoun i krwar ou pa pe donn li letan. It's the wrong place. E dan sa ler, ou pou ale. Ouswa dimoun i kriy mwan la, i annan dimoun i fatig ou. Ou remarke sa dimoun tou lazournen, ou ed li en fwa, de fwa, trwa fwa, i fatig ou. Mon dir, "Ou annan problenm?" Ou dir, "Wi." Mon dir, "Oke, war mon sekreter, ba donn apwentman." Deza osi, parfwa kontrole akoz dimoun i abize osi. E as bon ki ou ete, a en moman ou bezwen kapab dir ek en dimoun, "Look, vreman mon ed ou en fwa, de fwa, trwa fwa, i annan lot dimoun osi bezwen led." Dan sa sans osi, mon pa ezite, parey, petet pour donn en pe mon personalite. Parey ou dir mwan, mon kalm, mon cool dan semen, whatever. But when it comes to my work, parfwa staff i kapab war mwan petet en dimoun en pe dir, petet en pe, me mwan mon kapab servi sa term, mon dominen. Akoz mon believe dan fer keksoz marse. E mon believe dan tret dimoun konman en adilt. Ler mon donn ou responsabilite, ou bezwen fer marse. Mon konpran parfwa, en fwa, de fwa, keksoz pa marse, ou bliye. Me ler dimoun pe konstaman pa pe deliver, mon annan problenm avek. Parey mwan, mon pa kapab al dir prezidan demen ki, "Sorry prezidan, mon pa kapab, mon kapab donn mwan en fwa, de fwa, akoz isi laba." Non. I pa enterese ek sa li. I donn ou en plas pour deliver. E mon osi mon ekspekte bann dimoun ki la kot mwan, zot bezwen deliver. E this is why petet ou kapab war lot personalite dan mwan parfwa ki, dimoun kapab dir, "Sa li brit." I pa sa. I akoz ou ekspekte ki dimoun i deliver. E i fatig mwan ler dimoun pa deliver. Dan tou bann achievements, lekel ki ou pli gran? Difisil. Non, mon a dir mon pli gran achievement se pour nou, ansanm avek lezot, travay pour tourn Sesel sa ki nou, kot nou ti ete depi 2008. Sa i kler, I mean, petet lo nivo personnel, petet, mon kapab dir, profesyonnelman, mon premye Seselwa ki travay either World Bank ou IMF on my own, dan interview, laba reprezant mon pei konman profesyonnel. I annan plizyer dimoun ki'n fer dan lezot enstitisyon. Ou pa dir IMF i pli bon ki tou osi, parey nenport lezot. Selman pour mwan, sa i pli gran lafyerte ziska ozordi. Me non. Selman, lo nivo zeneral, sa ki nou'n achieve an 2008 pour mwan, i pa pou zanmen keksoz ki nobody can take away. Ou konpran, parey defen Guy Morel, nou premye gouverner, nou PS Finans lontan, ti toultan dir, i dir ou, en dimoun i kapab pran ou larzan, i kapab pran ou byen, me i pa kapab pran ou ledikasyon. I pa kapab pran sa ki ou'n achieve personnelman. E pour mwan, sa ki nou'n fer an 2008, mon feel parey mon dir ou, wi, mon annan kontribisyon enportan ladan. E sa pour mwan pli gran achievement. Ou'n akonpli sa ki ou'n akonpli, baze lo bann skills, baze lo determinasyon, ou ledikasyon. Bokou dimoun i krwar pourdir, be fodre ou annan sa bann keksoz pour fer en diferans dan lavi, pour fer en diferans dan ou pei. Eski ou krwar dan sa? Wi. Mon krwar pli gran abilite petet ki mon paran pou dir dan mwan, se relasyon avek dimoun. San relasyon avek dimoun, ou kapab pli gran, mon believe senserman ladan mwan. Ou kapab pli gran profesyonnel, akademik, ou kapab konn tou keksoz. Si ou pa kapab anmenn dimoun pour travay avek ou, ou pa kapab kree relasyon dan tou sans avek dimoun. Avek ou staff, avek ou piblik, avek ou siperyer, avek, parey pour mwan, ou bann biznes out there. Zot osi mon dimoun. E si dimoun pa ti war pourdir, mon konnen en ta dimoun i dir mwan Laporte, whatever, i kritik mwan. Me i normal sa, i zot drwa, i ok. E parfwa zot menm ki annan rezon. Petet ou fer keksoz ki mal. Me selman pour mwan kapab annan en relasyon avek tou sa dimoun ki mon feel poudir mon kapab travay avek dimoun, mon kapab ekout dimoun, dimoun i santi poudir Laporte nou kapab vin. Kantite fwa dimoun vin war mwan, mon dir, "Madanm, mon pa Minister Lakaz, mon pa Minister lot." Dimoun dir, "Msye Laporte, mon konnen, selman nou konnen ou kapab fer keksoz pour nou." Konnen sa, i pa bann keksoz ki ou pe envante. Ou santi poudir i annan keksoz ki mon kapab relate to anybody, nenport dimoun. E mon krwar sa i pli gran don, pli gran asset, pli gran byen, kalite ki kapab petet fer mwan kot mon ete ozordi. Minis Laporte, en plezir pour mwan interview ou. Mon aprann sa keksoz mon pa ti konnen. Ok. Non, i en plezir, mersi pour donn mwan loportinite pour partisip dan progranm. I vreman enportan pour dimoun konn nou tou. Sirtou dan bann pozisyon koumsa, alor i loner pour mwan, plezir, mersi. Non, e mon pe swete i briz en pti pe sa bann krwayans ki dimoun annan lo, bann persepsyon ki dimoun annan lo ou. E petet la, santi ou zot alez pour apros ou, pa pour vin, parey ou dir, devan nenport kan, bann moman ki pa apropriye, me ki zot pli alez pour apros ou. Akoz la, aprezan, ou'n kapab vreman montre nou sa vre dimoun. Wi. Ok. Mersi bokou. Alright. E mon swete ou pa sanze. Mon pa kapab sanze. Zour mon sanze, mon nepli Pierre Laporte. Mon pa pou kapab sanze. Mon pa anvi en zour mon dir mon ti zwenn en msye pa ti apel Pierre Laporte. Non, non, non. Mon anvi kapab dir mon zwenn sa enn menm Pierre Laporte ki ti annan. Enposib mon sanze. Zour mon sanze, se zour mon mor. Menm zour mon mor, mon pa pou kapab sanze. Mon mor avek sa ki ou annan. E dernyen kestyon, ou pe pas sa kalite ki ou annan, sa dimoun ki ou annan? Wi, wi, mon krwar. Parey mon regard Labank Santral, mon travay ek Gouverner Abel, li osi annan son prop kalite, me selman mon krwar ki atraver sa letan ki mon'n la, mon krwar sa finn konpran en pe persepsyon ki mannyer manage keksoz, e mon krwar isi Finans nou pe fer sa, mon fer letan mon staff tou le lendi, nou annan nou bann policy meeting, e mon hope, mon krwar ki zot pe aprann, e mon annan bann dimoun ki mon konn depi lontan, e mon war kantite potansyel dan Minister Finans ozordi ki petet lontan, e dir lontan lontan, i pa ti en minister organize koumsa. E ozordi mon fyer, mon annan bann dimoun prometan, mon even war enn ou de dimoun demen ki kapab ranplas mwan isi. I annan. Mon pa pou nonm non. Be i annan dimoun promising dan minister, dimoun kalite, dimoun highly technical, dimoun ki kapab analize, ki pou anmenn sa minister lwen. Me ou zanfan, ou bann neve, ou bann nyes, eski tonton, eski papa pe pas sa kalite ki annan avek zot osi? Regard, mon pe eseye, parey avek mon zanfan, mon wish parfwa mon ti annan en pti pe plis letan, mon eseye. Mon wish parfwa mon ti en pe pli dir osi ek zot. Petet sel group dimoun ki mon pa ase dir avek se mon zanfan. Be selman mon hope ki zot ava aprann. I annan mon krwar i dir osi pou vin gouverner, parey son papa. Non, alafen di zour, desten i desten, me selman ou devret toultan fer sa ki ou kapab pour pas sa ki byen avek ou zanfan. Mon swete ki bann zenn ki'n swiv sa interview, zot in kapab retir serten leson atraver ou lavi, ou leksperyans, e ki zot osi aprezan zot kapab met bann nosyon difisil, bann nosyon negativ de kote, dir non. Si Minis Laporte in kapab fer, mwan osi mon kapab fer. Egzakteman. Absoliman. Mersi bokou pour partisip dan Koz Kreol. Thank you so much. Ankor enn fwa, parey mon dir, i vreman en plezir pour mwan ganny sa antretyen avek ou. Ok, mersi. Kevin. When you speak, do I hear angels sing? You must be a walking face of heaven. Only the love that makes me see this thing. When we met, you gave me strength to face the world. I believe you're special. You know what you love. I might seem like all I'm dreaming. Who I am, the blush of my angels sing. You must be a walking piece of heaven. All who receive love that makes me see this thing. All who receive love that makes me see this thing.